Ӟечбуресь! Студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутском котьку сямен ик валтӥсез бордысен. 30 килограмм наркотикъёс таламын кык улосчиосмылэсь, кык ватоссы шараямын на Екатеринбургын но Москва улосын. Кема возьмам уж быдэсме Кияса ёросысь Вуж Салья гуртын. Татын нырысьсэ 60 ар куспын клубзэс выльдыны кутскизы. Нош Гракын гужем шудонъёсы дасясько. Ӵошатсконъёс выль стадионын ортчем сяна, выль спорт амалъёсты но усьтозы. Удмуртилэн 100 аръем юбилеезлы сӥзьыса, «Удмурт сюан» сям-йылолъёсын герӟаськем туж яркыт книга-альбом потӥз. Коронавирусэн черлам муртъёс дорын пукон сярысь постановлениез СМС пыр басьтозы. Таӵе амалэз ужаз кутыны кутскиз Роспотребнадзор. Ивортонын пусъемын луоз ужкагазлэн номерез, ялэм режимлэн нырысетӥ но берпуметӥ нуналыз. Та СМС-эз кутыны луэ эмъюртын больничный басьтыны. Нош Кун Думаын эскерыны быгатозы коронавирус тестъёс понна тыриськонъёсты берыктонэз. Таӵе ӵектонэн потӥзы мерлыко огазеяськонъёс. Соос валэкто: тестъёс лэсьтон понна кун поликлиникаосын бадӟым черодъёс, соин адямиос частной шуиськись больницаосы вазиськоно луо. Кун Думаысь ужъя, мерлыко политикая но ветеранъёслэн ужъёссыя ӧръян пусйизы: та ӵектонэз эмчиосын ӵош эскероно, сое улонэ пыӵатыны луоз эмчилэсь тест сётыны косӥсь кагаз, направление вань ке. Со сяна, частной эмъюрт ОМС огетэ пыртэмын луиз ке. 30 килограммлэсь уно йырез усыкмытӥсь суретъёс таламын Ижкарысь кык улӥсьёслэсь. 23 аресъем егитъёсты ӝегатӥзы Дэри ёросын. Ӵапак автомашинаысьтызы шедьтэмын вал 10 килограмм йырез усыкмытӥсь сурет. Полициын пусъё: соос пӧртэм улосъёсы наркотикъёсты вуттылӥзы. Бӧрысь 20 килограмм ватоссы шараямын на Екатеринбургын, нош Москва улосын интыяськем складын наркотикъёсты лэсьтон суретъёс. Та вакыт егитъёс ӝегатэмын. Та кат тӥям понна соос быдэс улонзэс бышкись ез сьӧрын ортчытыны быгатозы. 15 кат тӥян учыръёс шараямын пӧйшурасьёс пӧлын шутэтскон нуналъёс куспын гинэ. Герӟаськемын со койык вылэ пӧйшуран кутскемен. Эскеронъёс вань ёросъёсын ортчо. Рейдъёсы инкуазь ваньбуръя но инкуазез утёнъя элькун министерствоен ӵош полиция но Росгвардия пота. Ужазы куто беспилотникъёсты. Шутэтскон нуналъёсы лицензитэк пӧйшурасьёс шараямын ӧвӧл, но таламын лэзись ужкагазъёстэк пӧйшураны кутӥськись пыӵалъёс. Министерствоын пусъё: катэз тӥян учыръёс пӧйшурасьёс пӧлын арысь аре ӧжытгес пусъемын луо. Всего, значит, составили мы более 420 административных материалов в этом году за нарушение правил охоты. У нас возбуждено уголовных дел, 24 уголовных дела за причинение крупного ущерба. По прошлому году цифры были гораздо выше, конечно. По уголовным преступлениям у нас было 49 аж возбужденных уголовных дел. Ватсалом на: лицензитэк койыкъёсты булон понна уголовной кыл кутон чакламын 5 арлы пытсэт но миллион манетозь штраф. 40 дышетскисьёс 2 толэзь ӵоже тодон-валанзэс будэтозы партийной нимаськись школаын. Дышетонын валтӥсь ӧръёс: политика, менеджмент, психология. Дышетскисьёс пӧлын политикъёс но али гинэ та удысын асьсэды шедьтыны тыршись муртъёс. Туала сыӵе дырмы, со туж ӵаляк воштӥське. Соин ик котькуд политиклэн кулэ луыны сыӵе, мон шуысал, туала адекватный инструмент. Соин ик мон татын. Кулэ дышетскыны котьку нунал и кулэ дышетскыны, кызьы именно адямиосын кысыпъёсы возьыны но ас мылкыдэн, ас малпанэн адямиосыз ӝуатыны, адямиосыз нуыны асьсэ. Дышетскон арнялы кык пол пӧртэм амалъёсъя ортчоз: лекциос сяна тренингъёс, шудонъёс. Нош йылпумъянъёсъя партийной ӵектос кылдытыны кулэ. Дышетӥсьёс — улос но федерал ӧнерчиос. Проектъёсты утён чакламын 17-тӥ толсурлы. Удмуртилэн кунлыкезлы сӥзьыса выльдэмын элькунмылэн Данъян пулэз. Туэ отчы нош ик 50 улосчиосмылэн но 13 предприятиослэн но огазеяськонъёслэн туспуктэмъёссы интыямын. Пӧлазы Вавож ёросысь Водзимонье шоръёзо школаысь математикаен дышетӥсь Надежда Ложкина но. Удысаз со 30 арлэсь кема тырше ини. Россиысь усто дышетӥсьёс пӧлы пыре. 2015-тӥ арын солэсь туспуктэмзэ Вавож ёрослэн Данъян пул вылаз интыяллязы. 34 ар ужа ини калык дышетон удысын математик луыса Ложкина Надежда Трофимовна. Районын но республикаын Надежда Трофимовна одӥгез тужгес но золэз, кужмоез математик луэ. Туж данъяськиськом та дышетӥсенымы, котькуд ар пиналъёсыз солэн бадӟым баллъёс возьмато математика ЕГЭ-ен. Котьку ик быръё соос профильной курсэз. 11-тӥ классэз йылпумъясьёс сочиненизэс 2-тӥ толсуре гожтозы. Та нунал юнматэмын Рособрнадзорен. Озьы ик тодмо луизы сочинение гожтоно ӧръёс но. Соос вить но туж пӧртэмесь, но темаосты шараялозы экзамен кутскон азьын гинэ. Дышетонъя элькун министерствоын пусъё: сочинениез 11-тӥ классэз йылпумъясьёс одно ик гожтоно луозы. Уго со бӧрсьы гинэ ЕГЭ-ез сётоно луэ. Но та аттестациез ортчон понна 17-тӥ шуркынмонозь курыськон гожтоно. Министерствоын та нуналлы нимысьтыз саклык висъяны куро доразы дышетскись пиналъёслы но соослэн анай-атайёссылы. Ватсалом на: сочинение кыклы гожтэмын луиз ке, выльысь гожтыны луонлык сётэмын луоз на выль арын 3-тӥ толшоре яке 5-тӥ куартолэзе. Эшшо одӥг тест. Табере пиналъёс пӧртэм герӟаськем эскерон пыр но ортчыны быгатозы. Та чакланъёслы луыса нылпилэсь соиз яке таиз спорт амаллы быгатонлыкъёссэ шараялозы. Пӧртэм тӥрлыкын чакланъёс бере тодыны луэ, кыӵе дистанциез, кузьзэ яке вакчизэ, пинал капчиен ортчоз. Татын ик валэктозы: солы тупало командаез шудон амалъёс яке ас понназ гинэ кыл кутон, кылсярысь, куасэн бызьылон, капчи атлетика. Ӧнерчиос чакланъёс бере огъяло нылпиослэсь сюлэм ужан аспӧртэмлыксэ, сильвирзэ. Таӵе амалъя быдэс дунне кемалась ужа ини, верало ӧнерчиос. Отысь ик олимпиадаосын люкаськем медальёс но. Вераны кулэ, таӵе эскерон дышетскись нылпиос понна дунтэк лэсьтӥське. Нош Гракын гужем гурт шудонъёслы дасясько. Ӵошатсконъёс выль стадионын ортчем сяна, выль спорт амалъёсты но усьтозы. Кин тросгес йӧл кыскоз, уногес чорыг кутоз но музъемез ӟечлыко гыроз. Вожвылъяськыны быгатозы скал кыскисьёс, чорыгасьёс но механизаторъёс. Вероника Ваулина азьланьтоз. Огшоры бусы та ик луэ стадион но. Татын нуналлы быдэ бызьылэ но гурт шудонъёслы дасяське Грак ёросысь спортсмен Алексей Иванов. Гракын туала куронъёслы тупась стадионзы ӧвӧл. Ми ум тодӥське, мар со сыӵе стадион. Нылпиосын, я ачим, вань ужъёс инта сюй вылын лэсьтӥське тросэз. Мар со сыӵе стадион, ми тодӥськом ӵошатсконъёсы потаку, ну так, шергес, одӥг-кык пол Алнаш ёросэ потаськом бызьылыны. Ёрослы кема возьмам кузьым: Грак черкогуртын туала стадионэз лэсьтон ужъёс кутскизы. Солы элькун бюджетысь 25 миллион манет висъямын. Вӧзаз ик спортъя югет но ӝутӥськоз. В этом году мы начали строительство стадиона. Это по нацпроекту пока «Демография». В ближайшее время будет уже осуществлена приёмка вот этого стадиона. И в дальнейшем стадион будет доведён до стадиона, который будет соответствовать проведению летних сельских игр. То есть там будет и городошная площадка, и трибуны, и подъезды. Элькун спорт гурт шудонъёсын вуоно гужем воштӥськонъёс пыртэмын луозы. Эркын амалэн нюръяськонэз но дзюдоез воштоз самбо. Капчи атлетикаын бызьылонлэн кузьдалаез воштӥськоз. Озьы ик чаклало на пыртыны аспӧртэм ӵошатскон ӧръёсты. Спортъя министерство малпа выль видъёс пыртыны, совещание ни вал, но та али пока проект. Туртто пыртыны ӵошатсконъёс механизаторъёслэсь, дояркаослэсь, чорыгасьёслэсь. Гурт шудонъёслы Гракын сюресъёс но тупатэмын луозы. Туннэ нуналлы черкогуртын 15 миллион манет тыр 3 иськем сюресъёс выльдэмын ни. Вуоно арын та уж азьланьтэмын луоз. Озьы Грак ёросын быръёз шудонъёслэсь валтӥсь пуссэ но. Тодады вайытом, 13-тӥ арын Грак ёросын радъяськись тол шудонъёслэн тодметсы луиз «Граша» нимо вал. Нош кыӵе пус луоз туэ, быръёзы быдэс ёросэн. Гракын оско, секыт вирус гужем шудонъёсты ортчытыны уз люкеты. Анастасия Пушкина, Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». 30 ар ӵоже возьмам уж быдэсме Кияса ёросысь Вуж Салья гуртын. Татын нырысьсэ 60 ар куспын клубзэс выльдыны кутскизы. Гуртоослэн шумпотонзы пумтэм. Лена Слесарева пумиськылӥз гуртоосын. Пумиськылытэк сюлэм уг чида, шуо «Боляк» калык ансамбльысь кырӟасьёс. Ӧжытак гинэ корка котырысь уж быре ке, пыдъёс асьсэос, пе, клубе вамышто. Клубе мон ку ветлыны кутскеммес ум тодӥське, может, ми татын ик вордӥськемын но. Гурт калык, анай-атайёсмы туж кырӟасесь. Ваньмыз татысь потэмын, пиналдыръёссы но соослэн но татын ортчемын. Асьмеос но тани татын ик пересьмиськом ини. Вуж Салья гуртысь клуб 55-тӥ арын асьсэлэн колхозысьтызы комсомолецъёсын ӝутэмын. Нуназе ужазы, ӝытъёссэ бадӟым лэсьтӥськонэ люкаськылӥзы, тодазы ваё гуртоос. Со дырысен ӝыны даурлэсь трос ортчиз ни, но рос-прос выльдон ужъёсты та юртазы адӟыло. Тазьы ик весь ветлӥм. Тани татын фойемы вань, тани отын пӧзьыосын, пальтоосын но лыктӥськом, выступатьтӥськом, черласьком, йӧнаськом, нош лыктӥськом. Тыро-пыдо ремонт лэсьтэмын ӧй вал та клубын ноку но. Липетэз, шиферез одӥг пумоез воштэмын вал, одӥг палыз гинэ. Собере выжез кӧня ке сценаез тупатъямын вал мукет. А мукет ремонт лэсьтэмын ӧй вал на. Вот сомында ар ӵоже. Лэсьтӥськон ужъёс туэ «Культура малой Родины» ӵектосъя кутскизы. Липетэз, укноосты воштӥзы. Юртысь кыксэ висъетэз, шуныт сётон огетэз выльдӥзы. Лачак ужъёс вуоно арлы но кылемын на, соин ик юан куриське: выль юртэз ӝутыны капчигес ӧй луысал меда? Вал вераськонъёс со ласянь но. Таизэ сэрттыса, выльзэ лэсьтоно шуыса. Но кызьы шуод, милям перспектива ӧвӧл гуртлэн бадӟым. Адями, калык кошке, инфраструктура ӧвӧл егитъёслы ужан. Вот и население каллен-каллен пичия но пичия, вот и соин, соингес, а мар ини, шуисько, вылез бордын толкез уз луы ни шуса, маркан. Гурт мӧйме ке но, клубе лыктӥсьёс ӧжыт ӧвӧл. Та вакытэ татын тямыс кружокъёс но объединениос ужало. Со театр но, вокал но, тазалыкез кыдатонъя группа но. Арлыдоосын ӵош клубе мыло-кыдо вуо пиналъёс но. Вакытмы милям али урче вылтӥз, туж шумпотӥськом ми солы. Мед гинэ вуоз пумозяз. Ми солы туж шумпотӥськом. Ветлом ай, ветлӥськом, ветлом ещё выль клуб кылысь. Чакламъёсъя, Вуж Салья гурт клубын ужъёс вуоно арын йылпумъяськыны кулэ. Со бӧрсьы татын кемалась ворсам концерт залзы выльысь усьтӥськоз. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Нош Ижысь мунё театрын «Культура малой Родины» ӵектосъя кык спектакль пуктӥзы: «Чижиково горе» но «Легенды о Тиле». Та нуналъёсы театрын Григорий Горинлэн пьесаезъя «Легенды о Тиле» спектаклез комиссилэн ёзчиосызлы возьматӥзы. Со быдэ вуэмъёсы чакламын. Нимысьтыз та спектакльлы адями мугор быдӟа мунёос лэсьтэмын вал. Шудэ быдэс труппа. Мукетыз спектакль Михаил Салтыков-Щедринлэн «Чижиково горе» выжыкылэзъя пуктэмын. Вераны кулэ, муниципал театръёсы юрттон но репертуарзэс выльдон понна туэ «Культура малой Родины» ӵектосъя 18 миллион манет висъямын вал. Со коньдонлы кык выль спектакльёс пуктэ Глазкарысь «Парафраз» но Сарапулысь драма театр. Удмуртилэн 100 аръем юбилеезлы сӥзьыса «Удмурт сюан» сям-йылолъёсын герӟаськем книга-альбом потӥз. Со дуннеысь сюанъёс сярысь бадӟым ӵектосысь нырысетӥез книга луэ. Туннэ сямен ик но, ньыль ар талэсь азьло Лудорвай музеен «Айкай» театр вашкала сюанэз возьматӥз. Таӵе малпан Денис Князевлэн йыраз лыктӥз. Туспуктӥсь ӵектӥз дуннеысь пӧртэм сюанъёс сярысь альбомъёс кылдытыны. Ачиз Пичи Пурга ёросын вордӥськемын бере, ужзэ кутскиз удмуртъёс бордысен. И снимая свадьбы, я понял, что все традиции нивелируются, одна свадьба похожа на другую, и никаких традиций у народов уже практически не осталось в свадьбе. Поэтому я подумал, это же очень актуально. Создать, воссоздать, реконструировать, показать это всё в книгах и описать. Но описать не просто на русском языке, да, а чтобы максимально охватить. И поэтому книга на трёх языках. Одӥг книгае нимысьтыз пуктэм постановочной туспуктэмъёс сяна пыризы архивысь фотографиос но туала капчи кылэ выжтэм тодос статьяос. Татын люкамын туспуктэмъёс пыр удмуртъёслэн сюан-йылол сямъёссы, малы ке шуоно, удмуртъёслэн со туж аспӧртэмлыко, туж узыр, кызьы сюанэз, озьы ик бӧрысез, и маин со умой. Туж трос томъем кыӵе ке но научной книгаосысь бугыръяськон ӧвӧл. Татын капчи, каньыл кылъёсын, удмурт, ӟуч, англи кылын, ваньмыз со возьматэмын. Удмурт сюан сям-йылолъёс сярысь табере тодозы быдэс дуннеын. Мукет кунъёсын ужанъя Россия министерствоын ӵектӥзы книгаен тодматсконэз ООН-лэн штаб-квартираяз ортчытыны. Ужрад тулыслы чакламын. Министерстволэн вотэсбамаз интыямын луоз книгалэн электрон версиез но. Нош Удмуртиын та книга шаерысь школаосы вуоз но дорамы лыктэм делегациос сьӧры кузьымен кошкоз. Елена Плотникова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Таӵе иворъёсты дасязы тӥ понна удмурт редакциысь журналистъёс. Иворъёсын тодматом ук дышем дыре. Ӟеч луэ.